Yari kaw. Biya' sin aku ini, hangkan da miyari, manukut utang. Na, way pa ba ini sin ku, Inda'. Sa, insya Allah, panglawagan ta man kaw. Na, man mana, mapun ini, tagaran ta kaw. Alah, biya' diin na ini. Unu ini pamayad ku ini? Mamus pa aku madtu kan Apa' Haji. Kalu-kalu aku busan sin hambuuk kamaun ku yaun. Tabang niya aku sin problema ku ini. Assalamualaikum, Apa' Haji. Ay, ikaw ba yan? Manghud, waalaikumsalam. Na, mayta' kaw? Musadtu, Apa' Haji. Awn ba ini biya' daun ku mag-meeting kaymu, pasalan sin biya' manga, pasalan sin, di' ku ikamungat kaymu, Apa' Haji, biya' maka maluman tuud aku. Kapila mu na aku tiyabang ini. Unu masalah mu tu? Musadtu, Apa' Haji, bang mu aku matabang, sumba aku mangwan kaymu. Na, tagad kaw tu, awn pa tumawag kaku'. Hello. Mayta'? Mayta' nalugi? Na, bang biya' ini, bankrupt kita. Aduh. Allahu Akbar, mayta' biya' ini? Nausiba in sin pila juta? Astagfirullah, mayta' biya' ini kamu ini. Na, okay na. Matun man aku. Na, utu', unu in masalah mu yadtu? Baliki kunu' kaku'. Ay, Apa' Haji. Balik da kuman, city la na in masalah mu. Sari na, di' da mu, no? Wayruun da wadtu. Masalah ku kuwan na hadja. Tayal sin kuwan, karita' ku, napansu. Okay na, Apa' Haji. Balik da kuman.